ہر سال آنبار اینخو ہم اسلام آباد ٹی انڈس کلچرل فورم نا پارہ غان پدے پد پنچمیکو سال پاکستان کی مادری زبانوں کا ادبی میلہ اڈ ترسا بننگ ٹی ءِ، ہرادے غیر سرکاری ادارہ غاک اڈ ترسا کارہ۔ دا جار ہم 21 و 22 فروری نا دے پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس نا زیبا غا ماڑی ٹی ڈائریکٹر گودی ڈاکٹر فوزیہ سعید نا مہمانداری ٹی اڈ تننگانے، ہراٹی ملک و ملک آن پیشن نا ادیب، اسکالر، شاعر و دانشور، سیاسی کسر شون آتے بٹنگانے، دون چاکہ اسٹی نا پھل دستی اس جوڑ کننگانے۔ پروگرام نا رد اٹ دا میلہ ٹی پاکستان نا کل زبان تا نمائندہ غاک ساڑی اریر۔ ہر موضوع آ تینا تینا زبان ٹی مروک آ کاریم تا جاچ ءِ ہلسا مونی ہترسا بننگ ٹی ءِ۔ ہنداٹی براہوئی زبان نا ادیب و دانشور و شاعر خواجہ غاک ہم ساڑی اریر۔ دنکہ دا پروگرام اینو آن بنا مسنے و داٹی بھاز آ پروگرام آتا اسہ ترتیب اسے۔ اوٹی کتاب آتا مون پاشی ارے، اوٹی مختلف موضوع تیا بھاز آ گڑاک اریر۔ مادری زبان ٹی پوسکن انگا ناول آکو، اوفتے ٹی براہوئی زبان نا ناول توبے نا سفر اکرم ساجد نا ءِ کہ ہرانا مون پاشی ہم مس و اکرم ساجد ءِ مون آ ہتنگا و داڑا تینا خیال آتا پاشی کرے۔ ہندن بین الاقوامی ادب نا پاکستانی مادری زبان آتیٹی ترجمہ نا حوالہ اٹ خواجہ عبدالرازق ابابکی نا ارمان تا بھرم نا مون پاشی مس و دا کتاب نا زی آ تبصرہ کننگا۔ کل پاکستان محفل مشاعرہ اڈ تننگا، ہراٹی ڈاکٹر لیاقت سنی نا کتاب چکار نا مون پاشی مس و او تینا شاعری ءِ پیش کرے۔ ہندن عبدالکریم فریادی نا کتاب منجھ انا مون پاشی مس و او ہم تینا شاعری ءِ پیش کرے۔ دا سلسلہ پگہ ولدا ہم چلینگسا کروئے۔ انشاءاللہ نن نمے رپورٹ ترسا برون۔ سخت چوڑی کین پیدر نن گدانے لمہ نا۔ سخت چوڑی کین پیدر نن گدانے لمہ نا۔ ایروف آتیان بچفن تینا زبانے لمہ نا۔ نی ماڑی تا پھل اس ای منجس گدانا، نی ماڑی تا پھل اس ای منجس گدانا، ننے نی ہراڑے تینا سیال کیسہ، ای اٹ حسن پرست اس، نی دولت نا عاشق، ای اٹ حسن پرست اس، نی دولت نا عاشق، کنے آ گڑا نی امر خیال کیسہ، نی ماڑی تا پھل اس۔ ای دیدار نا پیاسی، نی سینگار نا شوقی، کنا حق ہوشے درے نا دا شوخی۔ ای دیدار نا پیاسی، نی سینگار نا شوقی، کنا حق ہوشے درے نا دا شوخی۔ نی غم خنتنس دن گلو بال کیسہ، کنے نی ہراڑے تینا سیال کیسہ۔ واہ۔ نی ماڑی تا پھل اس ای منجس گدانا، کنے نی ہراڑے تینا سیال کیسہ۔ نی پھل آتا نیام اٹ سیخا ٹی ردانس، نی بشخندہ تینے آدینک اٹ ہرانس۔ واہ۔ نی پھل آتا نیام اٹ سیخا ٹی ردانس، نی بشخندہ تینے آدینک اٹ ہرانس۔ ننے دیسہ حالا نو بے حال کیسہ، ننے نی ہراڑے تینا سیال کیسہ۔ واہ، واہ۔ نی ماڑی تا پھل اس ای منجس گدانا، ننے نی ہراڑے تینا سیال کیسہ۔ چرہ ظلم و ایسر مرو بش مرون، امر دڑد و دیگر مرو بش مرون، گڑتی نا سیخا ٹلو بش مرون، غلامی اسے جا ٹلو بش مرون، توار اٹ نا ہکل مرو بش مرون، سلاہ بند و اٹکل مرو بش مرون، الس کین پرور متو بش مرون، خلو چرت و ٹبر متو بش مرون۔ قبائلی جھیڑہ سلو بش مرون، ننا میڑ مرکہ سلو بش مرون، دا میرات امیری ہنو بش مرون، دا سڑداری لنگی ہنو بش مرون، نواب آتا مستی، دا میرات امیری ہنو بش مرون، دا سڑداری لنگی ہنو بش مرون، نواب آتا مستی دڑو بش مرون، بے خواری آ ہستی دڑو بش مرون۔ منت واری۔ نواب آتا مستی دڑو بش مرون، بے خواری آ ہستی دڑو بش مرون، اسہ فوج و لشکر مرو بش مرون، امر دڑد دیگر مرو بش مرون۔ واہ۔ قلم کار ہیلہ تخو بش مرون، نا خوانندہ جوزہ تخو بش مرون، واہ۔ مخے پوریا گر تفو بش مرون، واہ۔ نا خواری کشا چر تفو بش مرون۔ واہ۔ نا شاعر شعورا برو بش مرون، ادیب گڑتی مرو بش مرون، مؤذن نا کوکے خلو بش مرون، نا تعویذ ملا ترو بش مرون، وکیل، سوری، مؤذن نا کوکے خلو بش مرون، نا تعویذ ملا ترو بش مرون، وکیل آجوئی ٹی بسٹ بش مرون، عمل طب گراتا اسٹ بش مرون، نا ونجار ٹوپر مرو بش مرون، امر دڑد دیگر مرو بش مرون۔ چلک آ ہراتم ظلم بش مرون، گدانی گدان اٹ بھلم بش مرون، نپادے ہشو خاخر اس بش مرون، مرو ڈھیر استا زر اس بش مرون، کہ نسخان گیشتر مرو بش مرون، اسہ ایلو نا خاطر مرو بش مرون۔